Nws tau ib lub caij nyoog ntev kawg nkaus li los lawm uas tij laug tsis tau tuaj ntsib nej sawv daws. Yog li ntawd hnub no tij laug yuav los tham txog ib zaj hais tias tsov rog cais kev txij nkawm. Zaj ntawm no yog sau tuaj ntawm ib tug phooj ywg nyob rau sab teb chaws Los Tsuas tuaj. Tus phooj ywg ntawm no nws sau tuaj hais tias, muaj ib hnub kuv tau caij kuv lub dav hlau ya los rau ib cheeb tsam nroog Looj Ceeb. Kuv ntsia mus rau puag tim plawv hav zoov, kuv pom ib qho daj li luaj nkaus li daim pam nyob rau tid. Kuv lub dav hlau thiaj li ya ncaj qha mus rau thaj chaw ntawm no. Thaum mus txog ze, kuv ntsia thaj chaw ntawm no ua cas ho yog ib lub me nyuam zos Hmoob me me. Kuv lub dav hlau thiaj li tau mus tsaws rau ntawm lub me nyuam zos Hmoob no, pw ib hmos kaj ntug rov tuaj tag kis, ua cas kuv ho noj kuv niam mis, kuv pw kuv txiv lub xub ntiag. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab kuv tis npe hu ua Ntaj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsuas yug tau peb peb nus muag xwb. Kuv yog tus hlob, thiab kuv muaj ib tug kwv nrog rau kuv ib tug muam xwb. Nyob tsis muaj pes tsawg xyoo rov tuaj tom qab no, kuv kuj loj hlob tiav hluas tuaj. Los txog rau xyoo 1970, muaj ib hnub kuv txawm hnov suab riam suab phom nrov doog diaj hauv peb lub teb chaws. Kuv thiaj li yuav tau tuaj mus ua tub rog nyob rau nroog Looj Ceeb tiv thaiv lub teb lub chaws. Tom qab kuv tuaj mus ua tub rog nyob rau nroog Looj Ceeb tau tsib lub hlis, uas nws yuav txog peb Hmoob lub paj tshiab peb caug, kuv thiaj li tau thov rau kuv tus thawj coj tias nws twb yuav txog rau peb Hmoob lub paj tshiab peb caug lawm, kuv xav rov qab mus saib niam thiab txiv lawv rau pem zej pem zos. Lub sij hawm kuv tuaj mus ua tub rog nyob rau nroog Looj Ceeb, kuv kuj muaj ib tug phooj ywg nyob koom zej koom zos nrog kuv tuaj mus ua tub rog nyob rau nroog Looj Ceeb thiab. Kuv tus thawj coj thiaj li tau tso lus rau kuv tias nws twb yuav txog peb Hmoob lub xyoo tshiab lawm, koj rov qab mus saib niam saib txiv los mus tau kawg. Yog li ntawd kuv tus phooj ywg wb thiaj li tau rov qab los saib vaj saib tsev rau pem zos. Lub sij hawm kuv los txog tsev, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj nco kuv heev li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv tias, me tub Ntaj, koj tus kwv thiab tus muam los tseem yau yau, twb pab tsis tau tau koj niam wb li. Wb xav kom koj mus yuav ib tug nyab los pab koj niam wb ua ntej koj yuav rov qab mus ua tub rog nyob rau nroog Looj Ceeb dua. Kuv txawm teb rau kuv txiv tias, es kuv twb tham tsis muaj hluas nkauj nyob qhov twg es yuav ua li cas mus yuav tau nyab na los? Kuv txiv txawm hais rau kuv tias, me tub Ntaj, txhob poob siab, koj tsis npaj koj tej khaub ncaws es hnub xiab ob no kuv yuav coj koj mus saib koj phauj thiab koj yawg laus lawv rau puag tim lub zos Tiaj Quav Tshis. Hnov hais tias koj phauj thiab koj yawg laus nkawd tus ntxhais Paj loj hlob tiav niam zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis tag li ntawd los koj phauj thiab koj yawg laus nkawd twb ntaus lus tuaj rau koj niam wb kom wb cia li coj koj mus saib nkawd tus ntxhais Paj thiab no. Kuv thiaj li teb rau kuv txiv tias, ua li ntawd los tau kawg. Los txog rau hnub xiab ob, kuv txiv wb txawm sawv kev tuaj mus saib kuv phauj thiab kuv yawg laus lawv. Kuv txiv wb taug kev ntsoov tuaj mus txog ntua rau ntawm ib phab roob tig ntsia sab toj tim ub, ua cas pom kuv phauj thiab kuv yawg laus lawv lub zos nyob rau tib lub kho siab zim rau tid. Hnov suab qaib qua, suab nyuj suab nees hee nqov zom zaws, pom hluas nkauj hluas nraug pov pob ua zam liab vog nyob rau ntawm ib qho tiaj tiaj. Kuv txiv txawm hais rau kuv tias, me tub Ntaj, koj phauj thiab koj yawg laus lawv lub tsev ces txawm yog lub nyob kiag rau ntawm qhov tiaj tiaj uas lawv pov pov pob ntawd ntag. Kuv txiv wb txawm taug kev ntsoov tuaj mus tshwm plaws rau ntawm kuv yawg laus thiab kuv phauj lawv tog tsev, ua rau aub tom zom zaws tuaj rau wb. Tej tib neeg uas tuaj nyob tsheej pawg los kuj ntsia ua pliaj liab vog tuaj rau kuv txiv wb thiab. Lub sij hawm ntawd kuj ua rau kuv txaj muag heev li. Kuv txiv thiaj li ua loo ntej los txog ntua rau ntawm kuv phauj thiab kuv yawg laus lawv tog tsev. Thaum los txog rau ntawd kuv ua zaim muag cas pom ib tug hluas nkauj siab ntshua dawb paug muaj cag nroos ncaj qha tau los rau kuv txiv wb. Txawm los hu kuv txiv tias, aub dab laug, neb tuaj los sav? Mus hauv tsev os, kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob hauv tsev. Kuv txiv wb thiaj li nkag mus rau hauv kuv phauj thiab kuv yawg laus lawv tsev. Kuv pom kuv phauj zaum ntawm ntug cub. Kuv phauj txawm sawv tsees los khawm nkaus kuv txiv caj dab thiab hu kuv txiv tias, dab laug, me tub neb tuaj los sav? Lub sij hawm ntawd kuv pom kuv yawg laus thiab kuv txiv lawv mas sib tuav tes nrov npiv npiv npawv npawv xwb. Kuv haj tseem tsis tau txo hnab thiab twb tsis tau zaum, txawm pom kiag ib tug tub hluas nqa ib lub pob ncaj qha los rau kuv thiab hais rau kuv tias, npawg, nrog kuv wb mus pov pob os. Kuv txawm hais rau tus phooj ywg ntawd tias, ub npawg, kuv nyuam qhuav tuaj txog thiab sab sab, koj kav tsij mus pov xwb es ib chim kuv so los siav kuv mam li tuaj nrog nej pov. Tus phooj ywg ntawd txawm teb kuv tias, tsis tau hos, koj tuaj txog lawm hluas nkauj xav pom koj heev li no lauj. Kuv phauj thiab kuv yawg laus lawv los kuj txhob zom zaws kom kuv cia li mus pov pob thiab. Kuv ua tsis tau tes li cas, kuv thiaj li sawv ua tib tug pob tw ntev ntev nrog tus tub hluas ntawd mus pov pob. Thaum mus txog ntua rau tom tshav pob, kuv ua zaim muag pom cov hluas nkauj uas sawv ua tsheej kab sab, tus twg los puav leej ua tav muag tuaj ntsia rau kuv, vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj txawj txawj yug kuv thiab, kuj yug tau kuv tus me loj siab ntshua, dawb paug, zoo nraug ntxiag thiab. Sib ntsib thawj zaug nyob tshav pob, tsis tau qaug dua kev hlub li no. Xav tias ntuj tso koj los hlub kuv txoj kev sib hlub. Lub sij hawm peb mus pov pob tsis muaj pes tsawg xuaj moos twb tsaus ntuj. Tej hluas nkauj hluas nraug sawv kev mus vaj mus tsev zom zaws. Kuv tus muam npaws thiaj li tau hais rau kuv tias, Wb mus tsev os, tsaus ntuj lawm. Wb thiaj li tau los rau hauv kuv phauj thiab kuv yawg laus lawv tsev. Tom qab peb noj hmo tag, kuv txiv thiaj li tau nrog kuv yawg laus tham tias, Qhov kuv tuaj ntawm no yog kuv coj me tub Ntaj tuaj saib neb tus ntxhais Paj seb ob tug me nyuam puas sib nyiam. Yog hais tias ob tug me nyuam ho sib nyiam thiab no los xav muab nkawd txis ua txij ua nkawm no, seb neb ua muam yawm yij neb ho xav li cas. Kuv yawg laus thiaj li teb rau kuv txiv tias, Dab laug, tsis muaj teeb meem os, tsuas yog tej me nyuam ib tug pom ib tug qab lawm xwb ces ntawm peb ua niam ua txiv tsuas muaj zoo siab xwb. Cia mam li noog ob tug me nyuam seb nkawd ho xav li cas. Kuv yawg laus thiab kuv phauj nkawd thiaj li hu kuv tus muam npaws Paj los noog tias, Me ntxhais, koj niam wb tsuas yug tau koj loj hlob xwb tsis yug koj laus. Muaj ib hnub twg koj yuav mus nrhiav koj lub neej. Qhov koj dab laug thiab me tub Ntaj nkawd tuaj ntawm no, yog koj dab laug xav coj me tub Ntaj tuaj saib koj, seb neb ob tug me nyuam puas ho sib nyiam thiab. Yog hais tias me tub Ntaj nyiam koj thiab koj ho nyiam me tub Ntaj thiab no ces koj dab laug peb ua niam ua txiv peb xav muab neb coj los txis ua txij ua nkawm no, seb koj ua ntxhais koj ho xav li cas, koj teb rau koj niam wb. Lub sij hawm ntawd kuv tus muam npaws Paj nws kuj teb rau kuv yawg laus nkawd tias, Niam thiab txiv, tsis muaj teeb meem dab tsi. Hais txog ntawm Ntaj ces dab laug lawv yeej yug tau zoo nraug kawg nkaus li. Kuv yeej tsis muaj lus tib dab tsi, ntshe yog Ntaj tsis nyiam kuv xwb. Yog Ntaj nyiam kuv los nej ua niam ua txiv pom zoo lawm ces yeej tau kawg. Yog li ntawd kuv txiv thiab kuv phauj, kuv yawg laus lawv thiaj li noog kuv tias, Ua li ne, nyob li ntawm kuv, kuv puas muaj lus tib dab tsi txog ntawm kuv tus muam npaws Paj thiab kuv ho puas nyiam nws? Kuv thiaj li teb rau kuv txiv lawv tias, Hais txog ntawm tus muam npaws Paj ces kuv yeej nyiam kawg, tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog tias cov laus lawv pom zoo los kuv yeej kam kawg. Tom qab uas kuv txiv thiab kuv phauj lawv ua wb rooj tshoob tiav tag lawm, kuv thiaj li coj kuv poj niam thiab kuv txiv peb rov qab los txog vaj txog tsev. Thaum los txog tsev los nyob tsis muaj pes tsawg hnub, nws twb yuav txog lub caij lub nyoog kuv rov qab tuaj mus rau nroog Looj Ceeb dua. Kuv poj niam wb nyob ua ke tau muaj kaum tawm hnub xwb, nws txog lub caij lub nyoog thiab txog rau hnub kuv yuav sawv kev rov qab tuaj mus rau nroog Looj Ceeb. Kuv thiaj li npaj khoom tsuag tsuag rau hauv kuv lub hnab kaus daub thiab muab kiag kuv poj niam wb ib daim duab coj los tso rau hauv. Kuv nthos nkaus kuv rab phom thiab kuv lub hnab coj los ev kiag tawm plaws txog ntua ntawm qhov rooj. Kuv poj niam lawv loo qab tuaj khawm nkaus kuv, tig loo mus ntsia nws, tsuas pom nws ob lub kua muag ntws si. Mus tsuag tsuag ob peb hnub koj rov qab los vim kuv nco koj heev li. Kuv kuj hais rau kuv poj niam tias, Txhob quaj mog, ua lub siab tawv tawv nrog niam thiab txiv lawv nyob. Kuv mus hnub puav xwb kuv twb yuav rov qab los saib koj lawm os. Muab nws puag kiag rau hauv lub xub ntiag khov khov los tsis zoo siab. Tso plhuav tseg mus zoj ob peb ruam tig loo rov los ntsia, los nws tseem sawv nws qhov qub ua kua muag ntws si. Les loo rov los hais rau nws tias, Txhob quaj mog me koj niam, kuv mus hnub puav xwb kuv twb yuav rov qab los lawm os, vim kuv nco koj heev li. Es ua lub siab tawv qhawv nrog niam thiab txiv nkawd nyob. Kuv tus phooj ywg los nws kuj tuaj tos kuv ntev heev li lawm thiab, wb thiaj li sawv kev rov qab tuaj mus rau nroog Looj Ceeb. Ua ntej ob peb hnub uas kuv yuav sawv kev rov qab tuaj mus rau nroog Looj Ceeb, kuv twb yeej tsis xis nyob thiab ua ob peb tug npaws lawm. Kuv tus phooj ywg wb txawm tuaj mus txog ntua rau ib nrab kev uas nws yuav nce ib plag toj deb kawg nkaus li. Kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias, Ob npawg Ntaj, zoo nkaus li koj tsis xis neej thiab koj muaj ntsis sab ces muab koj lub hnab thiab koj rab phom rau kuv pab koj ev, es wb nce kom nto plag toj no tso, koj mam li rov qab ev. Kuv txawm hle hlo kuv lub hnab thiab kuv rab phom rau kuv tus phooj ywg pab ev. Wb txawm taug kev ntsoov nce plag toj ntawd tuaj mus txog ntua rau puag pem ib nrab, txawm muaj kiag ib daim lag zeb tiaj tiaj thiab siab siab loj loj nyob rau ntawm ntug kev, uas tej neeg dhau txoj kev ntawd mus los pheej ib txwm keev so rau ntawm no. Kuv txawm zaum kiag rau hauv qab pob zeb, kuv tus phooj ywg txawm nce hlo mus rau saum qhov siab siab ntawd. Wb nyuam qhuav zaum tus zoj xwb, ua cas txawm sim hnov suab phom a kas nrov rhev pem hauv ntej tuaj. Kuv pom kuv tus phooj ywg nrig nphau ntsos los rau ntawm kuv xub ntiag thiab ntshav liab vog. Kuv tsuas hnov Nyab Laj sib nthe zom zaws pem hauv ntej tuaj. Kuv saib zoj tsis tau lawm lauj zaum no. Kuv thiaj li chob laug kiag raws txoj ntug kev ntawd nqis hav rov qab los mus rau nram qub qab. Tos kuv pom xwb txawm siv pom ntsis phom a kas taw ntsuag qees rau kuv lub taub hau thiab nthe zom zaws. Nyab Laj txawm muab kuv txhom kiag pav kiag ntxeev tis qaib. Nyab Laj coj kuv ncaj qha mus rau puag teb chaws Nyab Laj lawm. Tom qab tau ib lub hlis txwm nkaus, muaj ib co neeg nyob rau tom peb zos, lawv los sab nraug Looj Ceeb los txog rau ntawm thaj chaw no. Lawv thiaj li los so rau ntawm daim lag zeb no. Ua cas lawv hnov tsw tsw lwj thiab tsw tsw si, zoo nkaus li yog neeg tuag. Lawv mam li ua zoo xam rau ub rau no, ua cas lawv pom ib pawg pob txha nyob nrog ib ce khaub ncaws thiab ib rab phom, ib lub hnab kaus daub nyob hauv qab pob zeb. Lawv txawm muab lub hnab tshawb tsuag tsuag, ua cas ho tshawb tau kuv poj niam wb wb daim duab nyob rau hauv lub hnab no. Lawv thiaj li ntseeg tau tias tej zaum ntshe yog kuv tuag lawm. Lub xyoo los moo tsis sawv, ntuj nqus luag taw tso koj ua ntsuag, txoj hmoo coj wb rov los sib cuag. Kuv tus me poj niam thiaj li tu siab nrho hais tias ntshe yog kuv tuag mus lawm tiag. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus me poj niam lawv tos kuv tau peb lub hlis los tsis pom kuv los qhov twg los li. Kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li txiav txim siab muab kuv tso plig. Tsis tag li ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li muab kuv tus me poj niam coj los txis rau kuv tus kwv lawm thiab. Tom qab kuv mus raug txim rau sab teb chaws Nyab Laj tau peb lub xyoos, muaj ib hnub tsoom fwv Nyab Laj thiaj li tso peb cov neeg raug txim tawm los mus txiav taws. Lub sij hawm peb tuaj mus txog rau tom hav taws, kuv thiaj li maj mam txiav taws ib qho rau ib qho mus deb zuj zus rau ntawm thaj chaw no. Kuv thiaj li txiav txim siab khiav tawm ntawm thaj chaw no los mus. Kuv maub hav zoov hav tsuag tsis paub hais tias los rau sab teb chaws Nplog los yog khiav rov qab mus rau sab teb chaws Nyab Laj li lawm. Kuv maub hav zoov hav tsuag ua dab ua tsov luag, hav zoov nuj txeeg nqha nrig. Kuv noj kaus tauj kaus nqeeb, noj nplooj hmab nplooj ntoos yug kuv txoj sia. Kuv khiav tau ob lub hlis txwm nkaus, kuv thiaj li los tshwm rau ntawm ib lub zos Hmoob. Lub sij hawm kuv los txog rau ntawm lub zos no, kuv pom ib tug yawm txiv tab tom fiab fiab ib daim lev nyob rau ntawm nws lub tsev. Kuv thiaj li ncaj qha mus noog nws tias, ua li lub zos ntawm no nws nyob rau qhov twg? Tus yawm txiv Hmoob no nws thiaj li tau hais rau kuv tias, lub zos ntawm no yog nyob rau sab teb chaws Nplog thiab nyob ze rau sab Phu Ntxo Vam lawm. Lub sij hawm kuv tau hnov nws hais li ntawd tag nrho, kuj ua rau kuv zoo siab heev li. Kuv thiaj li tau tham kuv zaj dab neeg rau tus yawm txiv Hmoob no, kuj ua rau tus yawm txiv Hmoob no hlub kuv heev li. Nws thiaj li tau rau mov rau kuv noj, thiab nws ntim tau ib pob su rau kuv. Nws qhia txoj ncauj xub ke rau kuv yuav los mus tsev. Kuv thiaj li taug kev ntsoov los mus tau 20 tawm hnub, kuv thiaj li los mus tshwm rau teb chaws uas kuv ib txwm paub. Lub sij hawm kuv los tshwm plaws rau ntawm peb lub zos, kuv ntsia peb lub zos mas nws txawv heev li. Peb lub tsev los kuj nyob kiag rau ntawm ntug zos uas txoj ncauj ke yuav tuaj mus rau nram Looj Ceeb thiab. Lub sij hawm kuv los tshwm plaws rau ntawm peb lub tsev, kuv ntsia ua cas peb lub tsev txawv txawv lawm. Lub sij hawm kuv mus raug txim rau sab teb chaws Nyab Laj lawm ces, kuv txiv txawm ua tau ib lub lawj nyob kiag rau ntawm peb lub mom kaum tsev. Kuv ntsia ua cas muaj ib tug ntxhais ua ua paj ntaub nyob rau ntawm lub lawj no. Kuv txawm tu siab nrho tias ntshe kuv niam thiab kuv txiv lawv khiav mus dua twg tag lawm, es muaj Hmoob los nyob rau peb lub tsev no lawm los ua cas. Kuv txawm txav zog mus ti kiag rau ntawm tus ntxhais no. Kuv txawm hu nws ib suab tias, lub tsev ntawm no yog leej twg lub? Tus ntxhais no thiaj li tig kiag tuaj ntsia kuv. Kuv saib zoj ua cas yog kuv tus me muam ntxawm. Kuv thiaj li mus kiag rau ntawm nws, ua rau nws ntshai kuv, nws nqa kiag nws cov paj ntaub sawv tsees yuav khiav. Kuv thiaj li hais rau kuv tus muam tias, koj yuav khiav mus dab tsi? Kuv tus muam thiaj li teb rau kuv tias, tij laug ntag, koj yog neeg los yog dab, es koj twb tuag los lawm ntev npaum li no, ua cas hnub no koj ho rov qab los tshwm rau ntawm ko, es yog dag los yog tiag na los? Kuv thiaj li hais rau kuv tus muam tias, kav tsij zaum ntawm ko, muaj dab tsi kuv mam li piav qhia koj, kuv tsis yog dab os na. Kuv tus muam thiaj li zaum kiag ntsia kuv nruj nruj, zoo nkaus li nws ntshai kuv heev li. Kuv thiaj li piav tag ib puas tsav yam rau kuv tus muam. Thaum ntawd kuv tus muam mam li nco qab quaj thiab sawv los khawm kuv. Kuv thiaj li hais rau kuv tus muam tias, kav tsij mus hais ib qho mov tuaj rau kuv noj, kuv tshaib plab dhau lawm. Kuv tus muam thiaj li sawv tsees mus rau hauv tsev thiab hais kiag tau ib qho mov, nqa tau ib qho nqaij tuaj rau kuv noj. Kuv tsis paub hais tias xyov yog vim li cas, tom qab kuv noj qho mov ntawd tag nrho, ces kuv cia li looj hlias mus lawm. Ib pliag zoj li 2 xuab moos tom qab ntxiv, ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus me poj niam lawv thiaj li los teb los. Kuv tus me poj niam ua loo ntej los nkag plaws rau hauv tsev lawm. Kuv tus muam thiaj li tsawv nkaus kuv tus me poj niam txhais tes, cab kiag rov qab mus rau nram qhov rooj tag tawm plaws sab nraud. Kuv tus muam thiaj li hais rau kuv tus me poj niam tias, tis nyab, koj los txog nraud, koj puas pom ib tug txiv neej pw nraum peb lub lawj nraud? Kuv tus me poj niam thiaj li teb tias, pom kawg, es tus nraud nws yog leej twg cas koj ho hais li ntawd rau kuv? Kuv tus muam thiaj li rov qab hais rau kuv tus me poj niam tias, tis nyab, xyov zaum no koj yuav ua li cas li lauj. Yog koj xav paub tus txiv neej nraud, koj cia li mus saib seb nws yog leej twg. Kuv tus me poj niam thiaj li tawm plaws hauv tsev khiav ntsuj tuaj txog ntua. Nws saib zoj ua cas yog kuv tiag. Nws muab kiag nws sab tes los pos kiag nws lub qhov ncauj, nws lub suab quaj tawm plaws hauv nws lub siab tuaj txog ntua ntawm nws lub caj dab. Nws khiav kiag mus txog rau hauv tsev, nws mloog nws lub caj dab mas ceev npaum nkaus li ib yam hlau nyob rau hauv. Nws lub suab quaj thiaj li nrov tawm plaws tuaj rau saum nws lub qhov ncauj. Wb yog muaj npawb nub npo, yog hnub twg txog kuv lub caij laj, kuv yuav tos koj ntshuab ntawv sam sam, koj tuaj tu qab plhws ua zaum Lub sij hawm ntawd kuv niam nyob ntawd, kuv niam thiaj li hais tias, me nyab, yog ua li cas rau koj lawm na, cas koj ho quaj? Los kuv tus me poj niam twb teb tsis tau kuv niam li. Kuv tus muam thiaj li khiav ntsuj los hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, niam, yog neb xav paub ces mus saib tus txiv neej uas pw nraum lub lawj nraud seb nws yog leej twg. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tawm plaws tuaj txog ntua, nkawd ntsia zoj ua cas yog kuv tiag. Kuv txiv thiaj li los puag lias kuv, kuv thiaj li tsim dheev los ua cas yog kuv txiv. Kuv tsuas hnov kuv txiv lub suab quaj, ho kuv tsuas hnov kuv niam lub suab nyiav xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li hais rau kuv tias, me tub Ntaj, yog dag los yog tiag na los? Koj yog neeg los yog dab? Ua cas ntev tag npaum li no, koj mam rov qab los txog ntawm no, es koj mus dua twg lawm na los? Kuv thiaj li teb rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, kuv tsis yog dab os niam thiab txiv, kuv yeej yog neb tus me tub Ntaj tiag los mas. Lub sij hawm ntawd kuj ua rau tej neeg zej zog tuaj saib peb coob heev li rau ntawm thaj chaw no. Ib pliag zoj ces kuv tus kwv txawm lawv qab los txog ntua. Kuv tus kwv txawm noog cov neeg coob coob ntawd hais tias, yog vim dab tsi cov neeg yuav tuaj ntsauv qhov no coob tag npaum li no? Cov neeg ntawd thiaj li hais rau kuv tus kwv tias, koj tij laug Ntaj rov qab los txog lawm os. Lub sij hawm kuv tus kwv hnov li no, kuv tus kwv kuj txim kiag ntawm cov neeg coob coob ntawd los txog ntua. Nws thiaj li muab nws rab phom taw kiag rau kuv thiab cem kuv nrov nrov tias, yog vim dab tsi ua cas hnub no koj ho rov qab los txog rau ntawm no? Twb xav hais tias ntshe koj ob yag txha qob tag mus lawm no. Lub sij hawm ntawd kuj ua rau tej tib neeg uas tuaj nyob coob coob ntawd sib nthe zom zaws thiab nrog kuv tus kwv sib mos, thiaj li txeeb tau nws rab phom nqa coj mus cia lawm. Ua cas txawm sis pom kuv tus muam tawm plaws hauv tsev tuaj hu kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, tis nyab quaj quaj, tis nyab cuag yaum tag li lawm os. Cov neeg uas tuaj saib peb coob coob ntawd ib txhia thiaj li dhia vij voog mus rau hauv peb lub tsev tag lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tsawv nkaus kuv tes kom peb cia li mus hauv tsev. Kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, Niam thiab txiv, kuv yuav tsis nrog neb mus hauv tsev, es neb txhob tu siab mog. Kuv yuav rov qab mus nyob hav zoov hav tsuag, mus noj nplooj hmab nplooj ntoos, mus ua dab ua tsov luag. Kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, Me tub, yog vim tus dab tsi koj thiaj li hais li ntawd? Koj rov qab los txog vaj txog tsev, kuv twb zoo siab tsis txawj tag, es kav tsij mus hauv tsev. Kuv thiaj li teb kuv niam tias, Niam, kuv txiv neb twb muab kuv tso plig tag, es kuv yuav tsis nrog neb mus hauv tsev lawm os. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv tias, Me tub, txhob tu siab mog, vim yog tsis paub thiaj li tau ua li ntawd lawm xwb. Kav tsij mus hauv tsev, kuv mam li yuav nyuj yuav twm los hu koj plig, koj rov qab los txog tsev koj niam wb zoo siab npaum li cas. Tau ob hnub tom qab, kuv txiv thiaj li mus yuav tau ib tug nyuj los ua kuv plig. Kuv txiv thiaj li tau ntaus lus mus rau kuv phauj thiab kuv yawg laus nkawd uas yog kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd kom cia li tuaj koom rooj plig. Tau ib hnub tom qab, kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd thiaj li tuaj txog. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li muab tus nyuj no coj los ua kuv plig. Ua ntej kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav khi kuv tes rau ntawm lub rooj plig no, kuv txiv kuj tau hais rau tsoom kwv tij nrog rau kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd tias, Zoo siab kawg uas hnub no kuv rov qab los txog lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav rov qab muab kuv tus poj niam txhem ntawm kuv tus kwv rov qab los rau kuv. Lub sij hawm ntawd, kuv tus kwv mas ncig yuj yees ntxim li nws ntxub kuv heev li. Tsoom kwv tsoom tij nrog rau kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd los kuj pom zoo li kuv txiv hais thiab. Kuv thiaj li hais rau kuv txiv, rau tsoom kwv tij thiab kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd tias, Kuv txiv mas kuv txiv hais li ntawd, tiam sis txhob ua li ntawd. Hnub no txim tsis txim los twb txim tag lawm, es txhob ua li ntawd nws yuav tsis zoo nkauj. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau tsoom kwv tij thiab niam tais yawm txiv lawv los lawv kuj pom zoo li kuv hais thiab. Tom qab uas peb ua rooj plig tag ces sawv daws kuj mus tsev tag. Kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd los nkawd kuj rov qab mus tsev lawm thiab. Txij li ntawd los mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pub kuv mus teb li. Yog hais tias hnub twg kuv tus me poj niam uas yog kuv tus me niam ntxawm ntawd tsis mus teb ces hnub ntawd kuv yuav tau tawm nraum zoov mus ncig qab vaj tsib taug thiab mus cuav zej cuav zos kom txog thaum tsaus ntuj es kuv niam thiab kuv txiv lawv los teb los ces kuv mam los tsev xwb. Tau ib lub hlis txwm nkaus tom qab no, ces txawm muaj ib hnub kuv tus me poj niam los yog kuv tus niam ntxawm ntawd txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, Niam thiab txiv, zoo nkaus li hnub no kuv tsis xis neej es kuv yuav tsis nrog nej mus teb. Nej kav tsij mus nej, tag kis yog hais tias kuv kheev lawm no ces kuv mam li nrog nej mus. Kuv niam thiaj li tau teb nws tias, Me nyab, yog hais tias koj tsis xis neej ces koj nyob koj es, tag kis yog koj kheev lawm no ces peb mam li mus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li cia kuv tus muam peb peb leeg nyob rau hauv tsev. Kuv niam thiab kuv txiv lawv mus teb tag lawm ces kuv thiaj li yuav tau tawm mus ncig qab vaj tsib taug nraum zoov. Kuv thiaj li los pw rau ntawm peb lub lawj. Kuv pw zoj ib pliag, txog ntua 11 moos xwb, kuv txawm pom kuv tus muam tawm plaws tuaj hu kuv tias, Tij laug Ntaj, tis nyab hais tias kom koj mus hauv tsev es tis nyab hais koj ib los no. Kuv txawm hais rau kuv tus muam tias, Koj mus hais rau tis nyab tias seb tis nyab muaj dab tsi, es kom tis nyab hais rau koj rov qab tuaj hais rau kuv xwb. Kuv tus muam thiaj li lem loo rov qab mus rau hauv tsev, ntev thaj tsam li ib xuab moos. Kuv tus muam rov qab tawm plaws tuaj hu kuv tias, Tij laug Ntaj, tis nyab hais tias kom koj cia li mus ntsib tis nyab xwb, es koj txawm tsis mus hauv txaj los koj mus nyob ntawm rooj txag es tis nyab hais koj ib los xwb no. Kuv thiaj li rov qab hais rau kuv tus muam tias, Koj mus hais rau tis nyab tias kuv tsis los no na, seb yog tis nyab muaj dab tsi kom tis nyab hais rau koj rov qab tuaj hais rau kuv xwb. Kuv tus muam thiaj li lem loo rov qab mus rau hauv tsev, ntev thaj tsam li 30 nas this, kuv tus muam thiaj li tawm plaws rov qab tuaj hu kuv tias, Tij laug Ntaj, tis nyab hais tias seb koj puas xav pom tis nyab ua zaum kawg. Yog koj xav pom tis nyab ua zaum kawg no ces kom koj mus saib tis nyab no. Kuv thiaj li xav zoj tias, Vaib, yog tim tus dab tsi tiag, ua cas nws ho hais tau lo lus tias zaum kawg no ne? Kuv thiaj li khiav ntsuj mus txog ntua ntawm rooj txag. Kuv ntsia zoj kuv tus poj niam lub qhov ncauj, ua cas npuas ncauj twb tawm tag li lawm. Kuv thiaj li mus puag lias nws rau hauv kuv lub xub ntiag. Nws thiaj li hais tau ib lo lus rau kuv hais tias, Ntaj, koj puas paub hais tias kuv nco koj heev, kuv hlub koj heev, es wb mam li sib ntsib rov rau lwm tiam nawb mog. Kuv thiaj li muab nws khawm ruaj ruaj rau hauv kuv lub xub ntiag, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, "Me koj niam, ua cas koj yuav ruam ua luaj? Kuv paub zoo hais tias koj nco kuv heev thiab koj mob siab kuv heev li, es koj thiaj li txov koj txoj sia zoo li no, me koj niam." Koj puas nco xyoo ib cuaj xya caum, sib ntsib thawj zaug nyob tshaj pob, tsis tau qaug dua kev hlub li no. Xav tias ntuj tso koj los hlub kuv, txoj kev sib hlub wb cog lus txhua, yog saum ntuj ntsuag tseem muaj hnub qub. Wb yuav sib hlub tsis muaj hnub nruj, tiam sis ntuj pub koj mus yuav luag, peb cov lub xyoo los moo tsis sawv. Ntuj nqus luaj tawv tso koj ua ntsuag, txoj hmoo coj wb rov los sib cuag. Daim ntawv sib suav wb nqa tsis tau, kev hlub zaum ob tu siab kawg nkaus. Sib hlub tsis tau vim neeg nta toj, koj thiaj txias siab hla dua ib tso. Sib ncaim zaum no txog hnub qi muag. Peb cov lub xyoo los moo tsis sawv, ntuj nqus luaj tawv tso koj ua ntsuag. Txoj hmoo coj wb rov los sib cuag, daim ntawv sib suav wb nqa tsis tau. Nco ntsoov wb yog muaj npawb hnub npo, yog hnub twg txog kuv lub caij lawm, kuv yuav tos koj ntshuab ntawv sam sam. Koj tuaj tus qab plhws uas zaum kawg,